जय हिंद, जय भारत। आप सभी प्रदेशवासियों को, देशवासियों को 75वें स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर ढेर सारी शुभकामनाएं, लख लख बधाइयां। स्वस्थ रहें, स्वच्छ रहें, निरोग रहें, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। आपका खुश होना हमारे लिए बेहतरीन खुशी होगी। राम राम, जय हिंद, जय भारत। अरे भाई, ये मानव शरीर बार बार मिलने वालो, कोई गारंटी नहीं है। सज्जनों, मैं आपके बीच में बैठा हूं, मेरा गांव यहां से लगभग 150 किलोमीटर, 175 किलोमीटर दूर है। फोन करियो, मैं आपरे बीच में आ ई गयो, लेकिन अबे म्हारो पाछो गांव जाणो मेरे हाथ में नहीं है। एक पल को भी भरोसो नहीं है। कांई ठा गांव बारे निकलूं यार, बाटड़ी टोल हूं धके जाऊं, राम ट्रक आलो। साहब, भरोसो है के? थे पछे देखो, रे रे रे, कलाकार आया तो कार में, अर भड़का अखबार में। एक पल को भी भरोसा नहीं। मैं तो मेरी गारंटी नहीं लेता, मेरी बॉडी की कोई गारंटी नहीं है। शरीर नाशवान है, एक पल का भरोसा नहीं है। इसलिए शरीर में सांसा रहते हुए कुछ कर लें साहब। आदमी संसार में नाम है तो सब कुछ है। दुनिया में आदमी दौड़े के वास्ते? नाम वास्ते। मेरा नाम अमर होणा चाहिए। पैसो सब कने, दुनिया में घणो ही पैसो है, लेकिन नाम अमर करने के लिए आदमी दुनिया में दौड़ता है। ये मानव शरीर बार बार मिलने वाला नहीं है। अच्छा करम किया जणे माता पिता रा संस्कार, चोखी जगह आपां ने नौकरी मिली, चोखो आपां ने संस्कार मिल्यो, जीवण वास्ते चोखो भोजन मिल्यो। अरे मिनख तो वे ई है जो डीडवाणा का प्लेटफार्म माथे होता है, हाथ में कटोरो लियोड़ा, सुबह एक एक रुपयो भेळो करे, वो ई तो मिनख है। एक मिनख वही है जो दिल्ली में प्रधानमंत्री की कुर्सी माथे बैठा है। यार, एक मिनख आपां बेमोट में गौशाला री जागण में बैठा हां। अब समझो, तीनां में चोखो आदमी कौण है? तीनां में बुद्धिमान आदमी आपां। आपां ने तो भगवान का भजन करने रो अवसर मिल्यो, अने वो भी सत्संग में बैठन। भजन तो रेडियो में ही सुणां, मोबाइल में ही सुणां, लेकिन ये जगह बहुत पवित्र है, इसलिए जो खड़े हैं उनसे मेरा निवेदन है, थोड़ा बैठ के सुनेंगे आप। भोजन और भजन हमेशा बैठ के किया जाता है। जो खड़े हैं उनको विचार होगा मेरे कपड़ों की प्रेस बड़ी अजीब होगी, लेकिन मेरा वादा है, नीचे बैठोगे तो गौ माता की रेत आपके कपड़ों को नसीब होगी। एक बार please take your seat, listen to my भजन। हाँ, एक बार बैठिएगा, आनंद आएगा आपको। आपके कपड़ों की वॉशिंग का पैसा मैं दूंगा आपको, गूगल पे कर दूंगा, फोन पे कर दूंगा, रोकड़ दे दूंगा, आपके घर मनी ऑर्डर पहुंचा दूंगा। अरे खुला करन दे दूं 20-20 रुपया, हेठा तो बैठ जाओ। वाह भाई वाह, यही मन लागे 4:30 में। इत्ती बात कह्यां पछे तो साहब हाथी हेठो बैठ जावे। ए ही ताका माका करे है। महात्मा भजन में समझाया। देखो, मेरी बातों से कभी नाराज मत होणा, क्योंकि मैं ज्यादातर श्रोतागणों ने हंसाणे को काम करया करूं। मने लोग ज्यादातर कह्या करे कि कॉमेडी, मैं कॉमेडी नहीं करता। मैं सिर्फ एक हंसाने को प्रयास करूं, ताकि मने जका भी सुणना आवे, बे दो घड़ी थोड़ा हंस लेवे। हंस लेवे तो हंसणूं कांई व्हे, हंसणूं कांई बधे, हंसणूं खून बधिया करे बॉडी में। आदमी ने दिन में दो तीन बार एकलो व्हे तो खूणा खांचा में हंस लेणो चाहिए। एकला नहीं हो, घरका रे साथ में हंसिया तो ले जावेला कोई थान माथे झाड़ो देरावण ने, कैला इरे कोई छेड़ो लागोड़ो। एकलो व्हे जणे कठी बखारी में बड़, खूणा में, आड रे लारे लुक पर थोड़ो हंस लेणो। हंसणूं आदमी रे शरीर में एक बहुत बड़ी रोग प्रतिरोधक क्षमता पैदा होती है। Immunity power of the body, शरीर में एक ऐसो पावर बण जावे तो आपणो खून बढ़ाणे को अथक प्रयास करे। हंसना बहुत बड़ो योग है, इसलिए मैं ज्यादातर लोगों ने हंसाऊं, मिनखां ने हंसाऊं, ताकि सुनने वाला एकदम गदगद हुए। महात्मा डूंगरपुरी जी महाराज एक भजन में लिख कर गया, भजन थोड़ो बाड़मेर साइड को है, लेकिन महात्मा स्वामी रामसुखदास जी महाराज भी आपणे नागौर की धरती में। ये नागौर की धरती है साहब, इस नागौर की धरती में जिता संत व्हिया, पूरे हिंदुस्तान में कठे नहीं व्हिया। नागौर की धरती अति पूजनीय, मेरा जन्म पाली जिले में हुआ है, लेकिन मैं नमक नागौर का खाता हूं, क्योंकि मेरा एक खेत नागौर जिले में आता है। और मैं जहां भी जाता हूं हिंदुस्तान में, सबसे पहली महिमा मैं नागौर जिले की करता हूं, इसलिए नागौर को बोला RJ 21। क्यों सर्वश्रेष्ठ है 21? 21 अंक बहुत सर्वश्रेष्ठ व्हिया करे। नागौर की धरती में संत हुआ स्वामी रामसुखदास जी महाराज। नागौर जिला, खींवसर तहसील, माडपुरो गांव, जांगिड़ समाज में संत हुए स्वामी रामसुखदास जी महाराज। तीन बातें लिखी है, तीन काम जिंदगी में मत करना। तीन आदमी डूबिया करे। डूबेला तीन जणा: जोर कमती गुस्सा घणा, पैदा कमती खर्चा घणा, कम पूंजी व्यापार घणा, डूबेला तीन जणा। क्योंकि आदमी संसार में काम ही तीन ही करे। पहलो काम हाथा जोड़ी, दूजो काम माथा फोड़ी और तीजो काम भागा दौड़ी, चौथो काम धरती पर जलम्यो ही कोनी। तीन ही काम करे, तीन ही डूबे। और तीन चीजें जिंदगी में याद रखणा, एक तो आंखों में शर्म रखो, एक जबान को नरम रखो, एक जेब को हमेशा गरम। कहूं तूड़िया री पेटी हूं, फौजी साहब के गरम रखो। जेब को हमेशा गरम रखो। गरम यानी गांधी जी रखो 2-2 हजार का। कठी गौशाला री जागण में ले 2100 म्हारी तरफ सूं, पहली ओळी आपां री। स्वामी रामसुखदास जी महाराज के बहुत ही शब्द निराले है कि नागौर की धरती है साहब, नागौर माडपुरा में हुआ स्वामी रामसुखदास जी महाराज। खींवसर कने टांकलो गांव, टांकला में संत हुआ किशनदास जी महाराज। खेड़ापा में हुआ रामदास जी महाराज, खरनाल में हुआ तेजा जी महाराज, मांझवास में व्ही फूलाबाई जी महाराज, झोरड़ा में हुआ हरिराम दास जी महाराज, अमरपुरा में व्हिया लिखमीदास जी महाराज, हरनावा में व्हिया राणाबाई जी महाराज, कालवा में कर्माबाई जी महाराज, बुटाटी में चतुरदास जी महाराज, अकेली पौ माथे गंगादास जी, सुखरामदास जी, पोकरदास जी महाराज, जुंजाला में गुसांई जी महाराज, रेण में दरियाव जी महाराज, मेड़ता में मीराबाई जी महाराज, बड़गांव में देनदास जी महाराज, कलरू में परसराम जी महाराज, लांबा में सेवादास जी महाराज, टालनपुर में सुखशरण जी महाराज, गोटन में रामदास जी, श्यामदास जी महाराज, बायड़ गांव में जालमदास जी महाराज, हरसोलाव में लूम्बाराम जी महाराज और नोखा चांदावता में गुलाबदास जी महाराज। ये नागौर की पावन धरती है साहब। ये मेरे गांव के नाम नहीं लिए मैंने, आपके जिले के नाम लिए, नागौर के। ये नागौर की धरती है। अब कह रहे ऊपरूं निकल गी व्हेलो, कांई भाई बाचे है। ये संतों की महिमा साहब, ए म्हारा दादा पड़दादा रो नाम को लिया हूं मैं। हैं? इयां समझ में एकर थोड़ी आवे। कोनी आई समझ में? एक बार ईमानदारी से बताओ, आई कि नहीं आई? नहीं आई ना? ये संतों की महिमा का नाम, संतों के नाम लिए मैंने जो नागौर की धरती में पैदा व्हिया, जिन्होंने नागौर की धरती को आ दुनिया नहीं जाणे, लेकिन आज ये संतां री कृपा सूं जुग संसार जाणे, ये नागौर की धरती है। आपका जलम भी नागौर में, आप तो बहुत बड़ा भाग्यशाली हो, थे नागौर में जलमिया। ई माटी ने जिती माथा रे लगा'र तिलक करां, उती माटी बहुत कीमती है। परमात्मा ने कहा, लेवो लावो, मिनखपणो तने पाछो नी मिले। और कांई आदमी कांई करने लागो, केड़ा केड़ा करम करने लाग्यो। आंबा ने छोड़ नुगरो बांवळिये चढ़े। बांवळिया में समझो हो आप, खेत में बबूल खड़ा है, आम ने छोड़ दियो, बबूल माथे बैठो है, अर बबूल माथे बैठो बैठो विचार करेगा, आंबा लागे तो जीमूं। सज्जनो, बबूल माथे आम नी लाग्या करे, आम रा पेड़ माथे आम लागे। आंबे ने छोड़ नुगरो बांवळिये चढ़े, यानी सत्संग ने छोड़ और कुसंग में जा रियो है। ई दुनिया में केड़ा केड़ा लोग है, दूध अमृत ने छोड़ दियो और गंदो पाणी रे मांय नीत खराब कर रिया है। जिण दूध में गौ माता दूध देवे, वी दूध में लोग पाणी थोड़ो घाल दियो व्हे तो पतलो रही सा, पाणी खराब, आप दूध खराब ले आया। वी दूध आळा ने 1000 ओळबा देवां, दूध खराब आयो। अर गंदो पाणी लेवण वास्ते आदमी हामो चला'र जावे। अर दूध लेवण वास्ते दूध बेचण वालो गली गली में फिरे। आ कलजुग री माया, कलजुग थारी उल्टी माया, उल्टो है परचार। अरे दूध दही तो गलियां में बिके, ठेको मेन बजार। उठे लावण वास्ते जाणो पड़े भाई साहब, 8:30 बज गई व्हे तो 20 रुपिया और पेनल्टी का दे'र, नीचो शीशी। हाँ, 35 रुपिया री शीशी हाथ में। ये हमारे गंगानगर का पाणी। भाई साहब सामी आवे, पछे पूरा गली रा गंडकड़ा लारे पहुंचता अर धके काको एकलो ही भागड़ो टेलर व्हे ज्यूं, वाया सीकर लोसल खूड़ होते हुए। हैं? ओ हो हो। कुण आवे? बोले, मेरा जौताराम जी आ रिया है। वाह भाई वाह। आंबा ने छोड़ नुगरो बांवळिये चढ़े। भगवान अमृत पीने वास्ते शरीर दियो, ई अमृत ने छोड़ दियो अर गंदा पाणी में नीत खराब कर दिया। आंबा ने छोड़ नुगरो बांवळिये चढ़े और कांई करे, झाड़ो नी जाणे बिच्छूड़ा रो। झाड़ो बिच्छू रो नी है, झाड़ो तो बिच्छू रो नी जाणे, मोटा मोटा कालिंदर का ठेका ले लिया। ओ हो हो। तो टेंशन मत लेना, इतो लांबो कालिंदर व्हे जिते तो झाड़ो हूं जाणूं। देखो, लोग भगवान ने भी चैलेंज कर रिया। एक भाई हो कोई, खेत में क्यारा खोलतो, क्यारा में समझो हो थे, खेत में फावड़ो क्यारा खोलतो। रात री 2 बजी अर पाणी रे मांयने कोई कालिंदर सरप आ गयो। अंधारी रात ही, वो सरप आयो और भाई रे पग रे, सरप आई भाई रे पग रे खायो, और भाई बैटरी हूं चांदणो करियो तो आगे कालिंदर सरप। वो भाई कहे, "ए, क्या, कौन है तू?" वो, "सरप।" "अच्छा, सरप है, मने खावणे वास्ते आयो?" बोले, "हाँ।" "और खा।" सरप दो बार खायो, "और खा," तीन बार, चार बार, पांच बार, सात बार, सरप रा दांत पड़ गया। सरप खड़ो व्हियो, इच्छाधारी नाग हो, खड़ो व्हे'र कियो, "अरे भाई, थूं का रो बण्योड़ो है?" एक बार हाथी रे खाऊं तो खड़ा खड़ा हाथी ने नीचो पटक दूं, तने सात बार खायो तो तू मरियो कोनी, थारे जहर कोनी चढ़ियो। तू तेजा जी रो भगत है, पाबू जी रो भगत है, बिग्गो जी रो भगत है, माता जी रो भगत है, की रो भगत है? वो भाई के, ना तो तेजा जी रा भगत हां, ना पाबू जी रा भगत हां, ना गोगो जी रा भगत हां, तो अठे तो गोडा हूं नीचे नीचे प्लास्टिक रो पग है। ये नारायण सेवा संस्थान उदयपुर का कमाल है। पूरो पग ही प्लास्टिक रो, थू मर जा, थारा बडेरा मर जा, पण मारे जहर है। दुनिया तो एड़ी है, भगवान ने भी चैलेंज करा। I challenge for my God. आजा, कितो खावेला, आजा। किता जहर है, पूरा बाहर निकाल, काई खावे? प्लास्टिक रो ओ खुरपो घाल्योड़ो। प्लास्टिक में तो जहर चढ़े के? सांप री सात पीढ़ी खपगी वे तो सांप के जहर कोनी चढ़े, तो भगवान ने चैलेंज कर रियो है। आमा ने छोड़ नुगरो बांवलियो चढ़े, अरे झाड़ो नी जाणे बिच्छू डा रो, सांपा हूं लड़े। और काई कर रियो आदमी? केसर ने किस्तूरी यो तेल में तळे, शरीर केसर है, किस्तूरी रो शरीर बण्योड़ो है, लेकिन इने तेल में तळ रिया। दो चार तानसेना, तानसेन मूंगी पड़ी तो विमला, नटकटा, संजोगार, पतो नी केड़ो केड़ो कचरो ले जार माय नाके हो। हाँ? जो आदमी नाली में नाकणो पसंद नी करे, वो ई मानखो रूपी, देवता रूपी शरीर में नाक रियो है। तो ही फेरू चैलेंज, ऊपर चूना री ट्यूब खत्म होगी रे, तो भाई साहब चूना देना, थोड़ा चूना लगा रहा हूँ। अरे इरे चूनो लगा रियो तू इरे। जिने भगवान चावे मने मानुष तन मिले, बीरे लगा रियो लोगां कनूं मांग मांग अर चूनो। भाई साहब आपके पास ट्यूब है क्या? मुझे थोड़ा चूना लगाना है। वो के, टेंशन मत ले, चूनो हूं ई लगाऊं थारे। तू चिंता करी मत, लगायो उण दिन 1 लाख रो पूरो चूनो लगाऊं थारे। अभी तो टूप ले, बाकी काम पड़ने दे, पूरा लाख लगाऊंगा तेरे। केसर ने किस्तूरी नुगरो तेल में तळे, जाणे नी है शरीर काई है, इरी भी पहचान जरूरी है। पुराणी टेम री बात है, 70-80 साल पहली आदमी ज्यादातर खेता में रहता, आज भी रहे काफी लोग। 70-80 साल पुराणी बात, भाई रेतो खेत में, खेत में पहली बार कोई समाचार करिया, गांव रे में मेळो लाग्यो है। अब वो मेळो देखणे गयो, पहली बार जिंदगी में मेळो देखणे, बकरियां छोड़ ढाणी में और गयो गांव में मेळो देखणे। अबे सा मेळो देखणे गयो, अर मेला में मोटी दुकान देखी, सब हूं मोटी दुकान, फैंसी स्टोर। अब जिंदगी में काम नी पड़ियोड़ो, फैंसी स्टोर काई वे। बड़ग्यो दुकान में, अर इनकी फैंसी री दुकान ही, जी में काजल टीकियां, ए लुगाया रे माथा रे लटकावे जकी बे काली काली चोटियां, राता होठ करे, कालो माथो करे, भूरी आंखियां करे, जकी बे हैंग टूपा लटके। वो भाई साहब कियो भाई, ये क्या? बोले, ओ थारे काम रो कोनी भाई साहब, ये लेडीज डिपार्टमेंट है। थोड़ो दुकान रे माय घुसियो और आगे कोई कांच लटके, कांच, 3 बाय 3 को दर्पण, जिने हिंदी में केवे आईनो, अंग्रेजी में केवे ग्लास। वो कांच जिंदगी में देखियोड़ो कोनी, क्योंकि कांच पहली वेता कोनी, बहुत कम, बहुत कम, लाख 2 लाख मिनका कने एकाधा कनो के कांच मिलतो, छोटो कांच। कांच नहीं था पुरानी टेम में, लोग पाणी में मुंडो देखता आपरो, बाल बावता। वो जिंदगी में पहली बार कांच देखियो, 3 बाय 3 को कांच, कांच के सामी खड़ो वियो, अर कांच के सामी खुद री फोटो देखी, अर फोटो देखते ही भाई साहब कांच के हामी इयां करियो, वो आगलो ही कांच में, क्यों खुद री फोटो इयां करे, वो मूछ के बट दियो, हामलो ही। इयां ठोके तो वो हामो कांच में ही। भाई मन में विचार करियो रे बेटो बॉडीगार्ड है, आपा री नकल करे। वो जार दुकान आळा ने कियो, भाई साहब, ये सिक्योरिटी गार्ड किता में? बी दुकान आळा तो वो कांच बेचणो। बोले, केड़ो पागल मिलियो सुबह सुबह, निकालो। कियो भाई साहब, 30 रुपया में। भाई मन में विचार करियो रे, ढाणी में एकला रेवा, 30 रुपया में बॉडीगार्ड मिले, आपणे जेड़ो जेड़ो, आपा यूं करा, ओ यूं, आपा बट देवा, ओ यूं। रात रा कोई चोर आ जावे, टेंशन नहीं, अब एक रा दो विया और वो 30 रुपया में कांच लायो, गमछा में पलेट घरा ले आई, मजूस में रखकर बारू दे दियो तालो, एक ताला में घाले अगरबत्ती, ओम जय जगदीश हरे। कुण के? बॉडीगार्ड के। 3 दिन अगरबत्ती करी, घराली धर्मपत्नी मन में विचार करियो, अरे बेटो, 6 बजिया पछे कदी कमरा में बड़े ही कोनी, रोजीना अगरबत्ती रो काई चालो शुरू करियो है। भाई खेत गयोड़ो, लारू बा लुगाई बड़ी हुशियार, RJ 21। तालो देखियो मोटो, मन में विचार करियो, मजूस में कीं न कीं जोखम है, जोखम, जणे बेटो अगरबत्ती करे, बाकी मजूस है, कुण अगरबत्तियां करे। बाई लाई बारू, ओ लांबो सरियो, सरियो तालो, मजूस खोलियो, अर बाई मारी धर्म री बहन कांच देखियोड़ी कोनी। बाई के कांच को कदी काम पड़ियोड़ो कोनी, जे मजूस खोलियो और मांय मिलियो 3 बाई 3 को कांच। कांच में बाई आपरी देखी फोटो, अर फोटो देखते ही बाई जी, अरे बेटो दूजी लायो, दूजी, सेकंड मैरिज। अरे बेटो दूजी लायो, ईने तो राखे सूती ने मने करावे घर को काम। अपन काम नहीं करेंगे। I am do not working my home. मैं घर को काम नी करूं। अबे काम करी आ मजूस में सूती जको। अबे साहब घर में बिघन हुई गयो, थाने ध्यान है वजह, दूजो तो कोई मैसेज आई गयो तो आपणे बिघन वे कोनी वे? हां, ये बापड़ी, ओ तो कंपनी को। कंपनी रो यो मैसेज कोनी आवे, कंपनी का मैसेज दूजा आवे, ओ मैसेज है की रो, बता। बीत्योड़ी थाने में, हां, लारे मुंडो क्यूं लुको? साची बात है। अब बा बाई मन में विचार करियो, मैं म्हारा मम्मी पापा ने बुलाऊं, किने पूछन दूजी लाई। अरे दूजी कोनी, वो देख आ रही है। अब घर में वियो कोतक, जिते भाई आयो। अरे बाई रे माथा रा बाल खुला, मंगलसूत्र बोरियो खूंटी में टांक्योड़ो, अर बाई थड़ी रे माथे बैठी है, हट, काली आंख्यां करियोड़ी। अरे भाई आयो, इयां कीकर बैठी है? घर को काम कुण करी? बा बाई के, घर को काम करी बा मजूस में। किने पूछन दूजी लायो? अरे गेली, दूजी लायो कांई? दूजी लुगाई लायो, पछे बा सूती मांय, हूं देख रही हूं। घर में लड़ाई होगी साहब। अब दूजी तो कोई पगरखियां नी जोड़ी लावां तो कोई दिन रा कित्ती घर में गिरे हुवे। बिना पूछ्यां तो बूट लावां तो कोई गिरे हुवे। बीने मैसेज कर पूछणो पड़े, देख, एडिडास का कोनी मिले, मैं वुडलैंड का लाऊं। रंग केड़ो लाऊं? बोले ब्राउन। अन ब्राउन में जे लाल पट्टी आयगी, कितो बिघन वे, पाछा जाओ डीडवाना। अबे घर में वी लड़ाई, बी भाई की मां ही 90 साल की डोकरी, बाहरला कमरे में होती। डोकरी ने पतो चालियो, बींदणी म्हारा बेटा हूं लड़े है, शाम की 6 बजे को टाइम है, दिया बत्ती रो टाइम भी और बींदणी बेटा हूं लड़े है। डोकरी हाथ में लाठो लियोड़ी। अबे डोकरी के मुंडा में दांत नी, पेट में आंत नी, 90 साल की उम्र, डोकरी ने मुंडा में हवा निकले, फूटोड़ो टूप हूं निकले ज्यूं सुक, सुक, सुक। डोकरी आर कियो, बेटा बींदणी, म्हारा बेटा हूं क्यों लड़े? बींदणी केवे, थारो बेटो दूजी लायो, दूजी। डोकरी केवे, दूजी कांई? जूतियां री जोड़ी लायो कांई? अरे बींदणी लायो माताजी, बींदणी लायो। जणे राखे कठे? बोले, मजूस में। हे बेटा, मने ही बता के अण की लायो। अब डोकरी के, मने बींदणी बता। बा दौड़ी दौड़ी गई, वो कांच लाई, अर कांच ला डोकरी के। डोकरी के कांच देखियोड़ो कोनी। डोकरी आपरो फोटो देखियो कांच में, अर के, बेटा, और लायो ही लायो जणे गुणनी में मॉडल कांई लायो? तने 2021 में हाथ घालणो, ओ गंगाजल क्यूं लायो? तने दो खर्चा काढ़णा पड़ी, एक मेरो, एक ईरो। ओ कांई लायो बेटा? तो साहब, किस्तूरी रो मोल आपां नहीं समझ सकां, ये कांच वाली बात हो जाएगी एक दिन आपणे पास में। केसर ने किस्तूरी नुगरो तेल में तले। शरीर है, एक दिन कांच में फोटो दीखे ज्यूं आपणी फोटो भींत माथे लागेला। इसलिए महात्मा लोगों ने समझाया है, कुछ रहते हुए कुछ कर लें साहब। और बताया, घट में भक्ति जागृत नहीं वेला तो समझ में नहीं आवेला साहब। घट में थोड़ी जग्या, जे बोलणा हूं, शरीर में थोड़ी जगह खाली करें आप। क्योंकि सूटकेस में यदि पांच ड्रेस घाल सकां तो वे पांच ड्रेस ही जावेला। यदि और ड्रेसां घालणी है तो आपाने बी दूजी ड्रेसां बारे निकालणी पड़ी। शरीर में घणो करियो कचरो पड़ियो, बीने बाहर निकालणो पड़ी, आपाने जे बोलणो। एक बार नारद मुनि पूछ्यो विष्णु भगवान ने, बोले, बाबूजी, एक बात बताओ। बोले, हां नारद जी, पूछो। बोले, कलाकार लोग रात रा जागणा में जेवा क्यूं बोलावे? जे तो एक रात में एक ही घणी, पूरी रात जय हो, जय हो, जय हो क्यों बोलावे? विष्णु भगवान कहियो, नारद जी, थाने बेरो कोनी। जे बोलणो, आदमी रा पेट में पाप हुवे, पाप, भाटा, स्टोन। हां, ज्यूं बोलो ना जय हो, वे भाटा बाहर आवे, है हो, है हो। तो नारद मुनि पूछ्यो, प्रभु, इता मिनखां रा भाटा बाहरे आवे तो वे जावे कठे? बोले, कोई नी बोले जका मांय बड़ जाए, है हो। हां, तो जागरण में जय बोलना भी बहुत जरूरी है। एक बार बड़े प्रेम से जयकार लगाएं, बोले गौ मात की। डर तो सब ने ई लागे, ये तो पक्की बात, जय तो सब बोली, नहीं भाटा बड़ जेला। हां, जरूरी है बोलणी, जयकारो जरूरी है, क्योंकि जागरण में जयकारो अर फौज में नगाड़ो। हां, बहुत बहुत धन्यवाद। आइए।